नमस्कार, जै डुग्गर, जै मां बोली। तुस दिक्खा करदे गुलिस्तान डोगरी खबरें गी ते अʼऊं तुंʼदे कन्नै प्रियंका चौधरी ते इक अपडेट लेइयै तुंʼदे सारें दे समक्ष अʼऊं हाजिर। अपडेट ऐ जेह्ड़ी तमाम श्रद्धालुएं दी मां वैष्णो देवी दे दर्शन करने जाने गितै सरबंधी ऐ ते इस अपडेट गी मैं तुंʼदे सारें शा गुजारिश करगी कि तुस जरूर ध्यान कन्नै सुनो, क्योंकि नमें-नमें मसौदे त्यार होंदे रौंह्दे न ते नमीं-नमीं तकनीकें दे तौर कन्नै सानू बी चलना पौंदा ऐ। ते एह्दे गित्तै गै मां वैष्णो देवी दी यात्रा करने गित्तै इक नमां मसौदा त्यार होएआ ते जेह्दे पर कम्म जेह्ड़ा ऐ ओह् 15 अगस्त शा गै शुरू होंदा नजर आ करदा हा ते हून कुतै ना कुतै एह्दे पर जेह्ड़ा कम्मकाज ऐ ओह् अच्छे तरीके कन्नै फिलहाल चालू होई चुके दा ऐ, लेकिन फ्ही बी बड़े सारे लोक जेह्ड़े न एह्दे च रली मिलियै सैह्योग बी देआ करदे न। गल्ल करचै जे करियै यात्रा दी, ते यात्रा च अक्सर निक्के बच्चें गी लेआना बी बड़े सारे श्रद्धालु जेह्ड़े न पसंद करदे न कि बच्चें गी मां भगवती दा आशीर्वाद ऐ जेह्ड़ा, ओह् जरूर थ्होऐ। इस्सै गी मद्देनजर रखदे होए 5 साल थमां उप्पर दे सारे श्रद्धालुएं गितै जेह्ड़ा इक कार्ड ऐ, यानी कि जिसी रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन जेह्ड़ा कार्ड ऐ, उसी लागू करने दी इक मुहिम शुरू होई ही, जेह्ड़ी हून बड़े अच्छे स्तर उप्पर कम्मकाज करा करदी ऐ, यानी कि रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन डिवाइस, यानी कि RFID। एह्दे बिना गै तुस जेह्ड़ी यात्रा ऐ, ओह् चालू नेईं करी सकदे, यात्रा च शामिल नेईं होई सकदे। ते जिसलै तुसें भवन दी यात्रा शुरू करनी ऐ, जिसलै तुसें माता वैष्णो देवी दी यात्रा शुरू करनी ऐ, उसलै तुसेंगी एह् जेह्ड़े रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन जेह्ड़ा डिवाइस ऐ, दित्ता जाग ते 5 साल कोला लेइयै उप्पर दी आयु तगर हर इक मनु दा एह्दे पर पंजीकरण कराना जरूरी ऐ। ते तमाम पंजीकरण केंद्रें च एह् थ्होआ बी करदा ऐ। हालांकि 15 अगस्त पर ट्रायल दे तौर पर इसी जारी कीता हा, जेह्दे च रिस्पांस ऐ जेह्ड़ा काफी अच्छा थ्होआ ते श्रद्धालु बी बधी चढ़ियै हिस्सा लै करदे न। ते श्रद्धालुएं गी बी उम्मीद ऐ कि कुतै ना कुतै एह् इन्ना फायदेमंद ऐ कि लोकें दी सेह्तू गी जे ध्यान च रक्खेआ जाए जां फ्ही लोकें दी सेफ्टी गी ध्यान च रक्खेआ जाए ते ओह्दे पूरे-पूरे बंदोबस्त कीते जा करदे न। उत्थै गै श्रद्धालुएं गी अपने पहचान पत्तर दी बी इत्थै जेह्ड़ी जरूरत होंदी ऐ ते कार्ड बनाने गित्तै हर संभव प्रयास कीता जा करदा ऐ, हर इक औपचारिकता पर बी नजर रक्खी जा करदी ऐ। प्राप्त जानकारी दे अनुसार एह् दस्सचै कि श्रद्धालु कुसै बी मुसीबत च होन ते इस रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन डिवाइस दी मदद कन्नै उʼनेंगी तुप्पेआ जाई सकदा ऐ ते उंʼदी मदद ऐ जेह्ड़ी ओह् कीती जा करदी ऐ। एह्दे अलावा प्रत्येक श्रद्धालु दा 5 लक्ख दा बीमा बी कवर होंदा ऐ। यदि यात्रा दे दौरान कोई प्राकृतिक आपदा दे दौरान कुसै बी मनु गी कोई क्षति पुजदी ऐ जां ओह्दी मृत्यु होई जंदी ऐ ते 5 लक्ख तक दा जेह्ड़ा बीमा होंदा जेह्ड़ा सुनिश्चित कीता गेदा ऐ। लेकिन इस बीमे दे अंडर जे कोई कुसै दी जे आपूं, तुस गलाई लैओ साधारण तरीके कन्नै मौत होग, हृदयघात होई जा, ओह्दे पर एह् बीमा जेह्ड़ा ओह् फिलहाल लागू नेईं करदा ऐ। ते कुतै ना कुतै इस कार्ड कन्नै बड़े सारे लोकें गी फायदा ऐ। ते इस फायदे गी मद्देनजर रखदे होए श्री माता वैष्णो देवी गी हर संभव प्रयास च मुकम्मल बनाने गित्तै बड़े सारे कम्मकाज कीते जा करदे न। ते इस पूरी जेह्ड़ी बीमा कंपनी दी गल्ल करचै जां फ्ही इस पूरी टेक्नोलॉजी गी लेइयै गल्ल करचै ते बैंगलोर दी एमटेक इनोवेशन कंपनी गी इʼदा पूरा-पूरा दारोमदार सौंपेआ गेदा ऐ ते हर इक पंजीकरण पर एह् सुविधा उपलब्ध ऐ। जिसलै तुंʼदी यात्रा समाप्त होई जंदी ते तुसें बापसी च आंदे-आंदे ओह् पंजीकरण केंद्रें च डिवाइस बापस देई देने, क्योंकि जिसलै तुसें कटरा शा बाह्र जाना जां अग्गें तुसें टुरी पौना ते ओह् जेह्ड़े कार्ड न ओह् डीएक्टिवेट होई जाने ऑटोमेटिकली ते उसदा कोई फायदा नेईं ऐ। ते तुसेंगी जांदे शा ओह् जरूर लेइयै जाना ऐ ते जिसलै बापस परतोना ऐ ते ओह् कार्ड जेह्ड़े न, ओह् डिवाइस जेह्ड़े न, ओह् पंजीकरण केंद्र पर जेह्ड़े न ओह् जरूर सबमिट कराई देने ऐ। बस इस्सै अपडेट गी लेइयै तुंʼदे समक्ष अʼऊं हाजिर होई ही। उम्मीद करगी तुसेंगी एह् अपडेट जेह्ड़ी ऐ फायदेमंद लग्गी ऐ। ते फिलहाल उन्ने तोड़ी तक तुस मिगी इजाजत देओ। बने दे रʼवो गुलिस्तान डोगरी खबरें कन्नै। जै डुग्गर, जै मां बोली।